بسم الله الرحمن الرحيم. أخلاقه صلى الله عليه وسلم. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны къылыкълары. ومن أخلاقه صلى الله عليه وسلم. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны къылыкъларындан. سئلت عائشة رضي الله عنها عن أخلاقه فقالت. Бизин Айшат анабыз, огъар Аллагьны разилиги болсун, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны къылыкъларыны гьакъында соралынды ва айтды: كان خلقه القرآن. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны къылыкълары Къуран эди деп айта. يغضب لغضبه ويرضى لرضاه. Къуран ачувлангъан затгъа Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам ачувлана эди деп айта. Къуран рази болагъан затгъа Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам рази бола эди деп айта. Ай, бу ерде мурат, Аллагьу Таала ачуву чыгъагъан затгъа Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам ачуву чыгъа болгъан, Аллагьу Таала рази болагъан затгъа Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам да рази бола болгъан. ولا ينتقم لنفسه ولا يغضب لها. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам оьзю саялыгъа ачувун алмай болгъан ва оьзю саялыгъа да ачувланмай болгъан. إلا أن تنتهك حرمات الله. Аллагьу Таала гьарам этген затларындан бузулуп тюгюл эсе, гьарам этилген затлар этилип тюгюл эсе деп айта. فيغضب لله. Шо Аллагь гьарам этилген затлар этилген заманда, шо заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам Аллагь учун ачувлана эди деп айта. Ачувланмакълыгъы таза халис Аллагь учун болгъан. وإذا غضب صلى الله عليه وسلم لم يقم لغضبه أحد. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам ачувлангъан заманда бирев де турмай болгъан, оьзюню ачувланмакълыгъыны алдына бирев де туруп болмай болгъан деп айта. Ай, бу ерде мурат, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам шончакъы да бек ачувлана болгъан. Ай, бир зат берип, шо ачувун тайдырып болуп болмай болгъан. Ай, шо ачувлангъан заманда Аллагь учун, шо гьарам иш этилген заманда деп айта. وكان أشجع الناس وأسخاهم وأجودهم. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам инсанланы лап да бек игити эди, оланы лап да бек чомарты эди деп айта. ما سئل شيئا فقال لا. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам бир зат оьзюгер тилесе бирев, бир заманда да ёкъ, бермеймен деп бир заманда да айтмагъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Ай, оьзю эркин къоллу болгъан. Не зат, ким гьажатлы болса, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам бере болгъан. ولا يبيت في بيته دينارا ولا درهما. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам уьюнде я динар болсун, я диргьам болсун, бир заманда гече къалмагъан деп айта. فإن فضل ولم يجد من يأخذه وجاءه الليل. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламдан оьзюнде бир зат артыкъ къалса, оьзюню бермеге адам да, оьзюню алмагъа адам да тапмаса, шо гече де болуп алса, لم يرجع إلى منزله حتى يبرأ منه إلى ما يحتاج إليه. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам уьюне къайтмай болгъан, шо затгъа, гьажатлы адамгъа шону бермей туруп, шондан къутулмай туруп. لا يأخذ مما آتاه الله شيئا إلا قوت أهله عاما فقط. Аллагьу Таала оьзюгер берген затдан артыкъ Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам бир заманда алмай болгъан, оьзюгер йылгъа, оьзюню уьй агьлюлерине йылгъа болагъан чакъы къут, азыкъ тюгюл эсе. من أيسر ما يجد من التمر والشعير. Лап да енгине, лап да азындан, азарындан оьзю шо къуругъан хурмадан ва арпадан да. ثم يؤثر من قوت أهله. Сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам оьзю шо алгъан йылгъа болагъанча запас, йылгъа болагъанча къутдан оьзюню уьй агьлюлеринден эсе, шо башгъа оьзюнгер, оьзюню бек гьажатлы асгьабалары болсун, шоланы оьзюнден эсе алдын гёре болгъан. Ай, шолагъа бере болгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Шу Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам шулай къылыгъы болгъан. حتى ربما احتاج قبل انقضاء العام. Оьзю шо йылгъа алгъанча зат Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам оьзюню уьй агьлюлерине. Ай, бир йылгъа, йыл битгинче алдын, шо Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам битип алса да, йыл битгинче алдын гьажатлы болуп алса да, оьзюнден алдын башгъаланы гёрюп, шолагъа бере болгъан деп айта. Бу уллу къылыкълардандыр. Кимде буса да ёкъ къылыкълардандыр. Гьатта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламники болсун, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам асгьабаларыники болсун, шулай къылыгъы болгъан. Оьзюнден башгъа адамны алдын гёрюп, шолагъа бере болгъан. Гьатта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны оьзюню асгьабалары Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам сорагъан заманда, бир гиши гелген заманда, шу гишини ким къонакъ этер деп, асгьабалар айта болгъан: «Мен этемен шуну къонакъ», — деп. Уьюне алып о гишини Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам уьюне барып ала болгъан, уьюне гийирип, арив, янгыз шу къонакъгъа бермеча ашы болуп, оьзлеге болмай къалгъан гезиклер де болгъан. Гьатта оьзлеге аш ёгъуну о ягъына билдирмесин учун чыракъны сёндюре болгъан. Оьзюнден бирче ашайгъан затмик бола болгъан. Ай, шо билмесин дагъы аш ёкъ, шогъар тартылмакълыкъ болмасын шогъар деп, шончагъы да оьзюнден эсе, оьзлерден эсе башгъа оьзюню бусурман къардашларын алдын гёре болгъан деп айта. Шу бек уллу макъталынгъан къылыкъларындан. Шо кепде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам да болгъан. وكان صلى الله عليه وسلم أصدق الناس لهجة. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам инсанланы, адамланы лап да бек гертисиди деп айта сёйлейгени. وأوفاهم ذمة. Дыгъарны лап да бек толу кюйде юрютегени болгъан. وألينهم عريكة. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам були хасияты, були къылыкъ табиаты лап да бек юмшагъы болгъан. وأكرمهم عشرة. Бу дослукъ ягъы, къурдашлыкъ ягъы лап да бек сыйлысы болгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. وأحلم الناس وأشدهم حياء. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам адамланы, инсан лап да бек юмшакъ юреклиси болгъан ва оланы лап да бек уялагъаны да болгъан. بل أشد حياء من العذراء في خدرها. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бек уянчы болгъан, гьатта шо бир шаршавну артындагъы къыздан да деп айта. Ай, бу ерде мурат хидри деп айта. Бу ата-ана оьзюню ят адам гёрмесин деп бир гийдиреген, хас кюйде онгарлайгъан уьйдюр. Ай, шонда уялагъан, ай, шондагъы къыз оьзю ят гёрмесин деп турагъан къызъяшлар, шондан да бек Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам уяла болгъан деп айта. Ай, бу ерде мурат айтма сюеген, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам уятсыз затны сюймей болгъан, эдепсиз затны сюймей болгъан деген маъна. خافض الطرف. Гёзлери тюпге тиклене болгъан. نظره إلى الأرض أطول من نظره إلى السماء. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам кёкге десе къараву ерге кёп болгъан деп айта. Ай, уьстге кёп къарамай болгъан, ерге кёп къарай болгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. جل نظره الملاحظة. Оьзюню кёбюсюню къараву Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны оьзю тергев болгъан. Гьали кёкге къараса, були башгъа гюнге болсун, айгъа болсун, шо булан тергев эте болгъан. Аллагьу Таала шо кёкге нечик яратгъан. Мисал учун, шо кепде оьзю инсан тергев этмеге тарыкъ, пикру этмеге тарыкъ, оьзюню бармакъларына къарап, оьзюню санларына къарап, оьзюню аякъларына къарап, оьзюню санында юрюген къанына къарап, нечик Аллагьу Таала яратгъан. Шо кепде кёклер болсун, ерлер болсун, шундан инсан пикру этмеге тарыкъ, инсан ойлашмагъа тарыкъ. Неге тюгюл эсе, шо кепде пикру этмек, шу да ибадатдыр, гючлю ибадатлардандыр. Мисал, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шо кепде оьзюню къараса бир затгъа, шондан оьзю тергев эте болгъан. Инсан не затгъа къараса да, шо ахыратына пайдалы болгъан затгъа шо тергев болмагъа тарыкъ. Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Аллагь. والحمد لله رب العالمين.